Robibarni salrango an·ching Isolko olakkina gita an·ching chol man·jaha. Indiba an·chingna Isol ka·saenga, an·ching da·o noktango donge an·ching misaboliko ra·na gita, bakko ra·na gita an·chingna Isol an·chingna cholko on·enga. Ian Isolni dal·bea ka·saani aro patiani ong·a. Uni gimin an·ching ia misabolio an·ching pilakan gisiko nange bak ra·na. Aro da·alo an·ching ma·sia ma·giparangni sal ong·a. Uni gimin ma·gipa sakantina namgipa Mother's Day-ko on·na namnikenga. Aro an·ching ma·sia an·chingni ma·gipa ba mondolini ma·gipa, a·gilsakni ma·gipa sawa ong·a. An·chingni Ama Maria ong·a. An·ching Ama Mariako mitelan baksa, an·ching Ama Mariao an·chingko chel·chakchina, an·chingko dilchina gita an·ching dingtangmancha da·alo gisik nange an·ching Ama Mariao bi·na. Aro indake an·ching da·o an·ching ia misabolio gisiko nange bakko ra·na. Pilaknan pil·sate Jisuna rasong. Git nambar 277. Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. An·chingni Gitel Jisu Kristoni ka·sara, Isolni ka·saani, aro Gisik Rongtalgipani nangrimatani na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Ka·sarani jongada, noabirang, ma·parang, me·tra panterang, hai an·ching da·alo Isolko mitelna, mongsongbate ia salna, Robibar salna. Da·alo an·chingni uia gita, aro a·gilsakni donsoani gita, ma·giparangni sal ine an·chingna aganenga, aro manienga. Sorkari an·chingna ia bilsio ma·giparangna pulrangko on·jachina, ba boksisrangko on·jachina an·chingna aganenga, maina an·ching ia namgijagipa situation-o dongkuenga, uni gimin. Da·omaiba an·ching Isolo bi·angkuna an·chingni ma·giparangna, pilaknan Isolni ka·saani patiangchina. An·chingna salgio aro a·gilsako an·chingni ma·giparang gnang. A·gilsako an·chingni ma·giparang, salgini ma·gipa aro pilakni ma·gipa Me·tra Marian ong·a. Uni gimin an·chingna Jisuni ma·gipako ia a·gilsakni aro salgini ma·gipa, manderang ma·gipa dake donangaha. Hai an·ching da·alo Isolo bi·na, mongsongbate noktangna, pilakna, ma·giparangna, aro an·ching an·tangtangnaba, an·ching Isolni ka·saaniko pangnan man·china gita, pangnan an·ching Me·tra Mariao mande ra·e, aro gisik nange uo bi·rongna gita an·chingna mondoli skienga da·alo. An·ching kragijarang ong·omaiba, an·chingni misabolini rongtalgiparang ong·na gita man·jaoba, an·ching an·chingni pilak paprangko skime Pagipa Isolna an·ching on·kangna. Bilaksranggipa Isolna, aro na·simangna angni dos, angni dos, angni dal·bea dos, unon patiako man·gipa Me·tra, pilak sa·grerang aro rongtalgiparangko, aro na·simang, an·chingni Gitel Isolo angna bi·chakchina anga mol·mola. Bilaksranggipa Isol an·chingna ka·sachakchina, aro an·chingni paprangko wate, jringjrotni janggiona an·chingko dilangchina. Amen. Git nambar 295. Gittel, gittel, kasachakbo. Gittel, gittel, kasachakbo. Gittel, gittel, kasachakbo. Kristo, Kristo, kasachakbo. Kristo, Kristo, kasachakbo. Kristo, Kristo, kasachakbo. Gittel, gittel, kasachakbo. Gittel, gittel, kasachakbo. Gittel, gittel, kasachakbo. Jubaktao Isol narasong, aro a·o tomtoma ong·chong, gisik gnanggiparangna, gittelni sagrirang ringa. Gittelni songsalgini Raja, Glasanggipa Isol Apa, ching·manangko de·mitela, ching·manangko salmakia, ching·manangko rasongchata, rasonga ringrigipa Apa. O gittelni songching palgipa, ching·manangko de·mitela. Gittelni songching jokatgipa, Isolni saksa kamkamde. O gittelni songni mespisa, kasachakbo blak man·chingna. An·chakni paprangko ranggipa, na an·chingna kasachakbabo. Chingni molmolako rachakbo, pagipa jakra songgipa, na a·samangna rongtalgipa, na a·san chuba changgipa, rongtalgipa gisik baksa, ani a·songo donggipa. Amen. Hai an·ching bi·na. O chingni Apa Isol, chingna ka·sae nion·pabo, na·a chingko jokate Jisu Kristoo nang·ni dedrang ong·ataha. Chingna bebegipa jakgitelaniko on·bo, aro nang·ni ku·rachakgimin man·rikaniona chingko dilangbo. Chingni ma·giparangko na·a patibo, jedakode uamang nokdango krae kakketgipa ma·giparang ong·e, nang·ni ramako dilna gita uamangna bilko on·pachina. Nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo, chinga iako bi·a, ua unbaksa Rongtalgipa Gisik baksa, Isol saksan ong·e na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Watatarangni Kamrangoniko poraiani. Adita saljani ja·mano sninggiparang bang·batroroen Greek ku·sikko agangipa Jihudirang an·tangmangni segrirangko uamangni sandianirango simsakija dakenga ine songpanggipa Jihudirangni kosako matnangaha. Uni gimin sak 12 watatarang sninggiparangko okamchimonge aganaha. Isolni kattako aganprakija manderangna cha·anikosan sualania nama ong·ja. Uni gimin jongadarang, na·simangni giseponiko Gisik Rongtalgipan gapgipa aro gisik gnanggipa saksni manderangko seokbo, jedakode ia kamko uamangna pakwatna man·gen. Unon chinga an·tangtang bi·ao aro aganprakani kamo nange dongna man·gen. Ia watatarangni de·e mesokanina gimikan namniktokaha. Uni gimin uamang bebe ra·an aro Gisik Rongtalgipan gapgipa Stephen aro unbaksa Philip, Prochorus, Nikanor, Timon, Parmenas aro Antiokoni Jihudi ong·pagipa Nikolasmangko seokaha. Uamangko seoke watatarangona rimangaha, aro uamang an·tangtangni jakrangko uamango dondape bi·aha. Uandaken Isolni katta giproroangaha. Jerusalemo sninggiparang bang·daproroaha aro kamalrangoniba bang·en bebe ra·aniko ra·chakaha. Isolni katta. Isolna rasong. Git nambar chaptam dok kot kethamna ring·gen. Pitolni skanggipa chittioniko poraiani. Ua tanggipa ro·ong Gitelona re·babo, mande uko jeaha, indiba Isolni nikanio uan seokgimin aro gamchatgipa ong·a. Tanggipa ro·ong gita na·simangba gisikni rakkako man·bo, aro Jisu Kristochi Isolni namnikgnigipa gisikni boliko on·chakna rongtalgipa kamalrang ong·bo. Maina sastroo indake sea gnang: Nibo, anga Zaiono seokgimin aro gamchatgipa ki·tikni ro·ongko dona. Uo bebe ra·gipa kratcha·atako man·jawa. Na·simang bebe ra·giparangna uan gamchatgipa ong·a. Indiba bebe ra·gijagiparangna je ro·ongko rikgiparang jeaha, uan ki·tikni skotong ong·aha. Damgipino agana, ia manderangko ja·gitotatgipa ro·ong aro uamangko gitilatgipa rongbra. Uamang kattako manijani gimin ja·gitota, iakon uamangna donsoaha. Indiba na·simang seokgimin ma·kring, rajani kamal, rongtala jat aro Isolni manderang ong·a. Jedakode andalaoniko aiao inmanpilgipa teng·aona na·simangko okamgipani dal·a kamrangko aganprakna man·gen. Isolni katta. Isolko mitelchina. Haleluya. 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 Kristo siaha, aro chakatpilaha, aro ua siako amaha. Haleluya. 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 Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksa. Johanni sea rongtala Nama Kattani bak. Rasong Gitel. Na·simangni ka·tongrangko jajrengatnabe, Isolo bebe ra·bo aro angoba bebe ra·bo. Apani noko bang·en dringrang gnang. Indake ong·jagenchimode anga na·simangna agangenchimma? Anga na·simangna biapko tarina re·nasia. Anga re·ange na·simangna biapko tarisoe, anga re·bapile na·simangko an·tangona rimanggen. Jedakode jeo anga donga, na·simangba dongpana man·gen. Anga baona re·angenga, ramako na·simang uia. Thomas una aganaha, Gitel, na·a baona re·angenga, chingade uija, ramako chinga maidake uigen? Jisu una aganaha, Angan rama, bebe aro janggi. Angko re·jaode pilakba Apaona re·ja. Na·simang angko uiode angni Pagipakoba uia. Da·ontal na·simang uko uia aro uko nikaha. Philip una aganaha, Gitel, chinga Pagipako mesokbo, unon chinga chu·onga. Jisu una aganaha, Indita ru·ute anga na·simang baksa dongaha, indiba na·a angko uikujama, Philip? Angko nikgipa Pagipakoba nikaha. Indide na·a maidake agana, Pagipako chingna mesokbo? Anga Pagipao gnang aro Pagipa ango gnang ine na·a bebe ra·jama? Na·simangna jeko agana, anga uko an·tangoniko aganja, indiba Pagipa ango donge an·tangni kamrangko daka. Anga Pagipao gnang aro Pagipa ango gnang ine bebe ra·bo, ong·jaode ia kamrangni giminan bebe ra·bo. Bebean anga na·simangna agana, angko bebe ra·gipa, anga je kamrangko dakenga, uaba uarangko dakgen, aro iarangna bateba dal·bata kamrangko ua dakna dakgen. Anga Pagipaona re·angenga. Ian Isolni Nama Katta. Gitel nang·ko de·mitela. Da·alo da·sio an·ching, belgoni an·ching ma·sia, agana gita, ma·giparangni sal, anga pilak ma·gipa dakgiparangna ia namgipa salamko na·simangna on·atenga. Kristo Isol an·chingko patichina, an·chingni nokrangko aro an·chingni bi·sa de·sarangko, jedakode namgipa ramao re·na gita Isol mesokangchina. An·chingni ia somai salrango an·ching gimikan ma·sia, an·chingni dal·bata kamrang mesokenga, an·ching a·gilsako, jedakode an·chingna namgipa chong·motgipa kamko on·na gita. Jensalo an·ching ia a·gilsako dakmitingon Isol me·asako dakaha, aro uni ja·mano chanchienba ru·uta saurana chanchiensa ma·gipako dakna a·bachenga. Ortoara ma·gipani kamara bilongen gamchatgipa ong·a, aro kam bilongen neng·gipa ong·naba gnang, aro kam bilongen gamchatgipa ong·naba gnang, aro kam rakgipa kam ong·naba gnang. Uni giminsa Isolni dakgimin bosturang dingtang dake tarie uamangna bilko on·aha. A·gilsako tange dongmitingo an·ching ma·sia, ma·giparangni kamara 24 hours ba konta 24na kam ka·na nanga. Ortoara bi·sa ba·mitingon bi·sako walgimikan nina nanga, salgipan nina nanga. Iarang Isolni kamba, maina Isol patie watataha. A·gilsakna re·angbo, jelbra jelsusebo, aro a·gilsako namgiparang ong·bo, Isolni patiani ia. Uni giminsa an·ching da·alo ia ma·giparangni salko an·ching manion, hai chanchina an·chingni skanggipa kam, a·gilsakni kam, ma·giparangni rang. Isolko u·iani, Isolni. Da·sio agana gita an·chingna ia a·gilsako ma·gipa sakgni gnang, an·chingni atchiatgipa ma·gipa, aro an·chingni janggiko atchiatgipa ma·gipa Me·tra Maria. Uni giminsa an·chingna ma·gipa mondoli skienga, an·ching uo bebe ra·e tangna gita. An·chingni pilak daka rikanirang an·ching Jisuo bebe ra·enga. Uni gimin Jisu re·na gitade an·ching bilongen neng·a. Uni ma·gipao sing·ode, Me·tra Mariao sing·ode, Me·tra Maria an·chingna, ma·gipa Maria an·chingna mesokgen. Bi·sa de·sarangko u·ibatgipade, ia a·gilsako u·ibatgipade ma·gipasa ong·a. Pagipao sing·ode bang·e ma·sijanaba gnang. Maina pagipara a·gilsakni cha·a ringaniko, gamjinko on·na gita ba uamangko a·gilsakni tanganiko dakna gita kam ka·ani gimin. Ma·gipa 24 hours dongenga, konta 24 ong·a, bilongen bi·sani gimin ma·sia. Ma·gipa aganna man·gen. Jisuko oko kegipara Me·tra Maria ong·a. Uni gimin Me·tra Mariao Jisuni gimin sing·ode an·chingna agan chong·motgen. Uni giminsa an·ching Ama Mariao an·ching bi·enga, mondoli skienga an·ching amao bi·na gita, an·ching rosary bi·ani gnang, novena bi·ani gnang, litanirangko bi·ani gnang, an·chingni ma·gipa mondoli skiani gita. Maina an·chingni dal·batsranggipa, chu·sokbatsranggipa kamko ku·rachakgipa Isolo, ku·rachake Isolo bebe ra·batgipade an·chingni ma·gipa Maria ong·a. Me·tra Maria, biasa ra·bachenga. Uni gimin an·ching Kristona sokna sikode, Isolni kattako u·ina sikode, Me·tra Mariao nangrime baksa an·ching janggi tangna nanggen. Me·tra Maria baksa janggi tangode, an·ching Jisu Kristoni gimin u·ina bilongen an·ching man·gen. Is an·chingni theologyrangni agana gita an·chingna Theotokos ine agana. Isolni ma·gipa, uni gimin Isolni ma·gipa ong·ani gimin ma·gipani kamko gimikko Me·tra Maria an·chingna skina u·igen. Uni giminsa an·ching Ama Mariao bi·enga. Hai an·ching ia salo somoirangko an·ching ma·giparangni somoiko an·ching salko manion an·ching skanggipa point an·chingni mondolio tanggipa Me·tra Mariao an·ching gisik nange an·ching pangnan sala jringjring Isolo bi·na. Me·tra Mariako Jisu Kristoan an·chingna on·angaha. Uni chisolo simitingo sina skang Rongtalgipa Johanni jako, uni sino watatani jako aganangaha. Ian nang·ni ma·gipa, mondolina on·angaha aro a·gilsakni ma·gipa ong·na gita on·angaha. Uni gimin an·ching ma·a pa·a donggijagipa manderangba an·ching mondolio ma·gipa dongani gimin mondolio pagipa donga, an·ching bilongen an·ching ka·tong be·ja, ka·tong be·ja. Uni giminsa an·chingna skienga, hai an·ching mondolio bebe ra·ode an·ching ia pilak mondolini gunrangko an·ching bebe ra·e an·ching ja·rikangna. Gnigipa an·chingna point da·alo an·chingna skianio an·ching. An·chingna skianio an·chingna da·alo aganenga. Farewell discourse, ba bon·kame Jisuni agananggipa. Mai katta Jisu an·chingna agananga, an·ching uko knana. Maiko bia agananga da·alo? Anga Pagipachi re·angenga. Aro anga re·bapilgen. Iasa uni ku·rang, anga re·bapilgen. Anga na·simang baksa donggen, jringjringan donggen na·simang baksa. Re·bapilgen ine ong·a. Ia farewell discourse maiko aganenga? Na·simang jajrengnabe, jajrengnabe. Maini gimin an·ching jajrenga? An·ching bang·batani gimin jajrenga, an·ching cha·a ringani gimin, ba gana chinani gimin, dongchakani gimin, bi·sa de·sarangni gimin, nika da·srangni gimin, rasong aro suko janggi tangani gimin an·ching chanchie an·ching salko re·atenga. Uni gimin an·ching jajrengani bang·bea. An·chingni janggini gimin jajrengani gnangma? Uko an·ching sing·na. An·ching a·gilsak gimikna an·ching jajrenge an·ching pangnanan. Da·ororo an·chingni ia somoirangni giminba manderang bilongen jajrengbeenga. Jajrengnaba nanga, mande ong·e. Indakeba maini an·ching jajrengna nangbata janggini gimin. An·tangni janggini giminsa. Ia an·chingna chong·motgipa ong·a. Changsao Father saksa sorok gita re·pakengachim. Chu dokano manderang bang·e chu ringe dongengachim. An·chingni mondolini manderangko nikenga, ka·onangenga. Uarangko dokprong doke gimikko rimangaha gilja nokchi. Gilja nokchi rimangenga, skina a·bachengaha. Na·simang salgichi re·na sikama sikja, ine sing·a. Uno gimikan jak songa, sika Father. Saksa mande jak songja. Salgichi re·na sikjakon. Aro rakbate Father agana. Na·simang gimikan salgichi re·na sikama sikja? Dapat akan dok. Sika Father. Saksade japa songdenga. Uko bia re·angima. Na salgichi re·na sikja? Sikade sikachim Father. Dakoba na da·on salgichi re·angkon. Nangko ja·rikna man·jawa. Angaba, angni brik bachuko dokanchi ringechimna. Ringechimna matchotima salgichi re·gen. Nibo, an·ching nibo an·chingni a·gilsakni giminsa chanchie dongaigen. Ringa cha·ani giminsa. Ia jokes gita ong·a, dakoba haida, ia golposan ong·naba gnang, dakoba an·chingni janggi tanganio ondake ong·naba gnang. An·chingni janggini gimin chanchina nanggen. Sabarang aganenga aya da·o jajeng ba jajengbeengan dakoba. Isolsa ma·sia. An·chingni janggi uandake ong·a. Uni giminsa an·chingde Jisu Kristo uni kamchi an·chingna mesokenga. Isol aro mandeko nangrimatani, salgi aro a·ako nangrimatani. Iako harmonious ine minga. Jisu Kristo uni siachi manderangko Isol baksa nangrimataha. A·gilsak aro salgiko Isol ua nangrimataha. Uandake an·chingna, an·chingni bon·kamgipa kitapo an·chingna seani gnang, Parapeani kitapo seani gnang. Gital salgi, gital a·ako Isol dakaha. Jisu Kristoni atchiani ja·mano an·chingna gital salgi, gital a·a, gital manderangko dakaha. An·chingna da·aloba Rongtal Pitor aganenga. Gital manderangko dakaha. Ia a·gilsako an·chingni dongram nok ong·ja. Ia a·gilsako an·chingni ia donggipa nokrangkode an·chingni dongram nok ong·ja. Ia a·gilsako donggipa an·chingde noktip inesa aganenga, changdap noksa, temporary sa. Uni gimin an·chingni dongram nokde salgio jringjrotni janggi tanganisa dongram nok. Ukosa an·chingna da·alo Jisu Kristo aganenga, anga salgichi re·anggen, Pagipaona na·simangna dringko tarisogen. Dringrang bang·a biaprang na·simang jajengnabe. An·ching da·ona skienga an·chingna agrepile sket bakket daknabe, social distance dakbo, sabisirang man·jana gita. Jisu aganenga distance nangjawa na·simang salgichi bilongen biap, anga na·simangna tarisogen, anga uchi re·gen. Iasa an·chingna kora·chakgipa Jisuni, an·chingni ia a·kosako matchotgen, matchote an·ching chikosakchi re·gen. Bini farewell discourse, ba Jisu Kristoni bon·kamgipa kattade iasa. Apani noko bang·a dringrang gnang, salgio sokna gita an·ching rama bakro bakro gnang. Bakrogipa ramako ramram ong·ja. Uni giminsa an·ching Kristan ong·giparang bilongen neng·a. Tongkante sabarang rama re·mna sokke re·na bongja. Gittamgipao an·chingna da·alo Jisu aganenga, angan rama, bebe aro janggi. Je manderangan Jisu gita re·giparangde brangjawa, angan rama, bebe aro janggi. Salgiona sokna sikgipa manderangde Jisu Kristo gita re·na nanggen. Ua gita re·jaode, da·siwan ata Apaona re·na man·jawa. Maidake an·ching Jisu Kristo gita re·na man·gen, uni kamchi, uni kam ka·anichi. Jisu Kristo an·chingna dynamic way of life-ko mesokanga, dynamic kam ka·an. Bia aganenga, Jisu Kristo aganenga. Kanta 24-o, an·ching kanta 12 kam ka·na nanggen. 24-o, kanta 12. Ua salni somai ong·a. Uno an·ching bilongen kam ka·na man·gen. Ua kanta 12-o an·ching teng·ani somai ong·a. Mamungnaba kenjawa. Uni gimin an·chingna aganenga kanta 24-na an·ching kam ka·nade man·jawa indakoba kom se kom kanta 12-nade an·ching kam ka·na man·gen. Isolni a·bao re·na gita. Maidake an·ching kam ka·na nanggenna, Gisik Rongtalgipani bilko man·e, dilanichi, ka·sae dakanichi, saksa sakgipinna ka·sagrikanichi. Johanni sea Nama Kattani bak odai 13 pot 35-o ua aganenga. Na·simang saksa sakgipinna ka·sagrikbo, jekai na·simangna ka·saaha. Ian Jisu Kristoni ka·saani. Maidake Jisu Kristo an·chingna ka·sa, chisolo an·tangni janggiko ni minga. Uni gimin an·chingni kam ka·anio an·chingni bilongen an·chingde Isolna dangdike on·giparang ong·na nanggen. Una dangdike on·anichi an·ching Jisu Kristoni kamkoba man·gen. Jisu Kristo a·gilsako dongmitingo watatarangni ja·ako ua su·gala. Rongtal Nama Kattani bak Johanni sea odai 13 pot 1-oni sulsul poraie an·ching knana man·gen. Uni watatarangni ja·arangko su·gala. Maiko aganenga Pitor, Gitel na·a maini angni ja·arangko su·galenga, su·galnabe. Jisu agana, anga iako dakjaode, anga na·simangni Gitel ong·ja. Na·simang iako ja·manosa ma·sigen. Uni giminsa an·ching Katolik mondolio donggiparang, an·ching Kristan donggiparang, binchipe gisik nange kam ka·enga, Jisu Kristoni gimin. An·tangni gimin ong·ja. An·tangni rasongni gimin ong·ja, an·tangni bilni gimin ong·ja, an·tangni sikani gimin ong·ja. Jisu Kristoni rasongni gimin. Uarangsa an·ching nangchongmotgipa. Uni giminsa Rongtal Pol an·chingna aganenga. Anga rasong cha·ode Kristosa rasong cha·gen. Mande ong·ja, darang ong·ja. Iako an·ching dakna man·ode, an·ching bilongen an·ching Isolni ramao re·giparang ong·a. Uni giminsa an·chingna agana an·tangko on·kange kam ka·anichi. Iako English ku·sikchi self sacrifice ine minga. On·kang manderangni self sacrifice. An·ching mamungkoba chanchijawa, neng·aniko, dikaniko, ba simjetaniko, maina an·ching self sacrifice ong·ani gimin, an·tangko on·chake on·kange kam ka·ani gimin. Iako an·ching dakna nanggen, an·ching da·alo Jisuni skiangani gitade. Brigipa point an·chingna skiangani da·alo, Gitel Jisuko name u·ie ja·rikani. An·ching Gitel Jisuko name u·ie ja·rikani. Knaenga da·alo Thomas maiko aganenga. Gitel, na·a banona re·a chinga ma·sija, uni gimin chingna ramako mesokbo. Jisu maiko agana, Thomas, da·chongna. Angan rama, bebe aro janggi. Angan rama, bebe aro janggi. Na·simang baksa indita salna anga dongaha, mesoka maiko ma·sikuja. Iako Thomas Jisuko name ma·sikujako. Uni giminsa Thomasde sie chakatpiloba agankuenga. Anga Jisuni okskiko suprote nijaode, uni parirangko jaksi jote nijaode, anga bebe ra·jawa, chakatpiloba Thomasde aganenga. Aro Jisude re·bapile una mesokaha, aro Thomas suprote nibebeaha, unosa Thomas agana maiko, angni Gitel, angni Isol. Angni Gitel, angni Isol. Thomas bebe ra·chongmota. Uni gimin an·ching Jisuko u·iode, jeko Jisu an·chingna skianga an·ching uko bebe ra·gen. Philip maiko aganenga, Philip da·alo knaenga. Chingna Pagipako mesokbo, uan chingna kusi ong·ani bilongen ong·gen. Unaba Jisu apsan aganenga. Philip, na·a ang baksa ru·ute donga. Na·a Pagipako u·ikuja. Jemangan angko u·igiparang gimikan Pagipako u·ia. Angko nikgiparang Pagipako nika. Maina Jisu Kristo Isolni bimangko ra·a. Uni giminsa Jisu Kristoko an·ching Gitel ine minga. Gitelni ortoara pilak bil uo donga. Pilak bil. Pitor da·alo an·chingna skienga, an·chingni baptismao an·ching maiko man·a uko skiatenga an·ching. Rongtalgipa Pitor, baptismachi an·chingko Gitel seokaha. Uni gimin na·simang seokgimin ma·kring, rajani kamal, rongtala jat aro Isolni manderang. An·ching indakgipa ong·a baptismachi an·ching. An·ching seokgimin ma·kring, Isolni seokgimin manderang an·ching gimikan. Isol mande jatko gimikkon seokachim, indakgipa gimikkon seokna man·jaima. An·ching Kristanrangko ua dingtangmancha da·o seoka. Jekai Israel jatrangko ua seokahachim. A·gilsakni manderang bang·pret, indakgipa Israel jatrangni seokgimin mande ong·a. Rongtalgipa mande, Isolni mande ine agana. Uni giminsa an·ching ia baptismao an·ching, baptismachi an·chingko rongtalgipa ine chanaha, Isolni mande ine chanaha, an·ching aro rajani kamal. Baptismachi an·ching gimikan kamal ong·a. Da·o ia kamal ong·giparang misa boliko on·enga, indakgipa an·ching baptismachi gimikan kamal ong·a. Ortoara Isolni kamko ka·gipa manderang. An·ching Isolni kamko ka·jaode, baptismako an·ching gimaode, an·ching rajani kamal ong·na man·ja. Seokgimin ma·kringba ong·na man·jawa an·ching. Rongtalgipa jatba ong·na man·jawa an·ching. Aro Isolni manderangba ong·na man·jawa. Hai an·ching ia Robibar salo an·ching gisik nange, da·alo an·ching ia gimikko summarize ka·na an·ching. Jisu Kristoni skianggipa, an·ching iarangna an·chingna agananggipa Isol an·chingko okamenga. Salgio an·chingna tarisogipa biap. Aro an·ching salgi sokna gita an·ching nangchongmota. Maina ia Jisu Kristoni an·chingna sikani. Aro an·chingni kamrangara Jisu Kristoni kam. Ia gimikkon an·ching da·alo tom·enga. An·ching rongtalgipa misa bolio an·ching on·angkuna, bak ra·paangkuna, jedake rongtalgipa misa boli an·chingna pilak nanganiko, uni gunko an·chingna on·e, an·ching bilakrorochina, Isolona nangbatrorochina. Pagipana, Degipana, Gisik Rongtalgipana rasong. An·ching gimikan chadenge, an·ching. Salgi a·ako dakgipa, bilaksranggipa Pagipa Isolo anga bebe ra·a. Aro uni saksa kamkam Depante, an·chingni Gitel Jisu Kristo, jean Gisik Rongtalgipachi oko keako man·aha. Me·tra Mariao atchiaha, Pontio Pilatni ning·o duk chakaha. Chisolo su·a man·aha. Siaha aro gopaha. Ua norokona ong·onangaha. Gittamgipa salo sigiminrangoni chakatpilaha. Ua salgichi gakatangaha. Bilaksranggipa Pagipa Isolni jakrao asongenga. Unoni ua tangenggipa aro sigiminrangko bichal ka·na re·bataigen. Anga Gisik Rongtalgipao, rongtalgipa Katolik Mondolio, rongtalgiparangni nangrimanio, pap watanio, be·en bimangni chakatpilanio, aro jringjrotni janggio bebera·a. Amen. Hai an·ching Pagipa Isolo bi·angkuna, an·chingni pilak nanganigimin, mondolini nanganigimin, aro an·chingni songsulrangni nanganigimin, an·ching Pagipa Isolo bi·e mol·molna. Na·simangni aganchakani, Gitel chingni bi·ako knachakbo. Gitel chingni bi·ako knachakbo. An·chingni Pope, Bishop, Fatherrang aro Catechistrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode, Gitel Jisu uamangna namgipa gisikko on·e, uni donanggipa nama kattako un manderangna aganprake, Jisua nama, rama, bebe aro janggi ong·a ine sakkiko on·na man·gen. Gitel chingni bi·ako knachakbo. Pilak Catholic Kristianrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode, Jisuni donanggipa nama kattao pangchake, pangna nama bewalo saksa sakgipinna ka·sagrike, janggi tangna man·gen. Gitel chingni bi·ako. Kristooni chel·e janggi tanggipa pilak an·chingni jongada noabirangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode an·chingni bi·chakachi uamangba Gitelona an·pilbana man·gen. Gitel chingni bi·ako. Pilak ma·giparangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode ma·gipa ong·ani gunko rakkie pangnan an·tangtangni dedrangko namao ka·sae aro bebe ong·e pangnan Gitelona kimkimgipa ong·e janggi tangna man·gen. Gitel chingni bi·ako. Be·en bimang an·senganina dakchakenggipa pilak doctorrang, nurserang aro naljokanina kam ka·gipa pilak manderangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode, Gitel Jisu pangnan uamang baksa donge, uamangni neng·nikani aro dukni salo pangnan ka·dimeaniko aro katchaaniko on·gen aro uamangna patigen. Gitel chingni bi·ako. A·gilsakni tom·tomanina hai an·ching Gitelo bi·na, mongsongde da·ororo ong·enggipa corona sabisina. Jedakode an·chingni bi·chakachi Gitel Jisu uni bilaksranggipa jakko snilate gital ong·e janggi tanganiko a·gilsakna patigen. Gitel chingni bi·ako. An·ching sakantina hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode, Gitel Jisu an·chingko pilak dakmajoaoniko aro signigipa sabisioniko pangna naljoke rakkigen. Gitel chingni bi·ako. Hai dikdiksa jrip donge an·ching pilak miksonganiko, an·ching rake gam·e bi·na man·jaoba, an·ching noktangtang donggiparang pilakan Pagipa Isolna an·ching mol·molaniko ra·angkuna. Bilaksranggipa Isol, nang·ni ka·sae patiani, chingna gisik on·ani, aro chingna jajrenganiko chel·atanina chinga nang·ko mitela. Chingna dakchakangkubo jedakode chinga pangnan nang·o bebera·e janggi tangna man·gen. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Jisuna rasong. Git number 354. Sangini sakbirang baksa nangko metil pala. Tomak nang jatni manderang nang narasongona. Mesok jokna angkasako Jisolo siachi. Andu jokjengni janggiko antang penanchiji. Sangini sakbirang baksa nangko metil padang. Tomak nang jatni manderang nang narasongona. Jong adano birang bibo maikan ching boliko blak song pakni sul nan gira chaken. Gitel Isol, ia rongtalgipa on·anirangko on·sregrikanichi nang·ni janggiko na·a chingna on·paa. Chingni pilak kamrango nang·ni bebeko u·iani chingko dilangchina. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·song baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Isolna gisiktangko de·dona hai. An·ching gisik ua baksa dongenga. An·chingni Gitel Isolko de·mitelna hai. Ian kraa ong·a. O bilaksranggipa Isol aro jringjrotni Apa, chingni Gitel Jisu Kristoni baltipachi je somoi aro jeoba chinga nang·ko mitelna kraa. Ia chakatpilani kario gipin pilak karirangna baten katchae chinga nang·ko rasong chaata. Maina Watchangani boli gita Kristo da·o chingna an·tangko on·chakaha. An·tangni be·enko chisolo on·chakon uani chu·soksranggipa boli gipin pilak bolikon chu·sokataha. Chingko jokatna ua an·tangko kamal, ganchi aro boli on·gimin mes bi·sa parakaha. Chakatpilani aro katchaani a·gilsak gimikkon gital daktaiaha. Aro salgini pilak kotokrang nang·ko rasong chaate jringjrotna mitele ring·a. Rongcha, rongcha, rongcha. O Apa, na·a rongtalsranggipa aro pilak dakgiminrang nang·ko kraen mitela. Nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristochi, Gisik Rongtalgipani ka·rimpachi na·a pilakkon tangata aro rongtalata. Chasongoni chasongona na·a an·tangna rongtala jatko okamchimonga, maikai salni nabaoni napangaona nang·ni bimungna rongtala boliko on·gen. Uni gimin, O Apa, chinga nang·ona ia ka·sae on·anirangko ra·baa, aro chinga nang·o mol·mola, nang·ni Gisikni bilchi iarangko rongtalatbo, maikai chingna iarang nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni be·en aro an·chi ong·pilgen. Ua uni ge·etachi chingna ia bol mitelani boliko on·a. Uko bobilna on·ani walo rutiko jako ra·e, nang·ko mitele aro de·miteltaie, pe·emung uni sninggiparangna on·e aganaha: Na·simang pilakan iako ra·e cha·bo, maina ia na·simangna on·chaknasigipa angni be·en ong·a. Cha·man·o apsan dake ringchakaniko jako ra·e, nang·ko mitele aro de·miteltaie, uni sninggiparangna on·e aganaha: Na·simang pilakan iako ra·e ianoniko ringbo, maina ian angni an·chini ringchakani, gital aro jringjrotgipa niamni an·chi, paprangko watanina na·simangna aro pilak manderangna rugalnasigipa angni an·chi. Angko gisik ra·kande iako dakbo. Bebera·ani tu·aniko aganprakna hai. Apa, chingko naljokatna nang·ni Depanteni sichakako, uni rasong gnangbegipa chakatpilako aro uni salgichi gadoangako chinga gisik ra·a, aro uni re·bapilako nichaksoa, nang·ko mitele ia rongtala aro tanggipa boliko chinga nang·na on·a. Nang·ni mondolini on·aniko ka·sae nion·pabo aro uko ra·chakbo. Maina Jisuni sia chingko nang· baksa nangrimataha. Chinga uni be·en aro an·chiko ra·chakgiparang uni Rongtala Gisikan gape, Kristo baksa be·ensan aro gisiksan ong·pana on·bo. Jringjrotni on·ani ine ua chingko nang·na on·kangchina. Maikai Isolni ma·gipa Me·tra Maria, rongtalgipa Joseph uni segipa, watatarang, toromna so·ota man·giparang aro pilak rongtalgiparang baksa, nang·ni seokgiminrangni man·rikaniko chinga bak man·pagen, maina uamangni mol·molchakachi, nang·ni dakchakako pangnan man·na chinga ka·donga. O Gitel, chinga mol·mola, ia nangrimatani boli a·a gimikna tom·tom aro jokata ong·china. Ia a·gilsako nang·ni mondoliko, nang·ni nokol Papa Francis, chingni bishoprang aro kamalrang, aro nang·ni Depanteni nang·na man·riknigipa jatko bebe ra·ao aro ka·saanio mangrakatbo. O Apa, nang·ni mikkango chadengna okamgimin nang·ni nokolrangni bi·aniko knachakbo, nang·ni pilak derangna ka·sae aro ka·sachake uamang jeo dongoba uamangko nangrimatbo. Sianggimin chingni jong ada, no abirangko aro ia nang·ni ka·saanio ia a·gilsakko watgipa pilakko nang·ni songnokona rimangbo. Uno nang·ni rasongko nike jringjrotna suk man·pana chinga ka·donga. Chingni Gitel Jisu Kristo, jeni jakchi pilak namako ia a·gilsakna na·a on·a. Uni bimungo, uo, un baksa, nang·na O bilaksranggipa Apa, Rongtala Gisik baksa, pilak rasong jringjrotna ong·china. Amen. Jokatgipani ge·etako ra·e aro Isolni didiako manie an·ching mingna ka·donga. O salgio donggipa chingni Apa, nangni bimung korotale dochina. Nangni songmo ong·achina, salgio gita agilsakoa. Nangni agilsakchina, chingni salgini chaniko, dalo chingna ong·o. Aro chingni rangko, chingni wata gita, chingni rangko wa·o. Aro chingni majo marimang ade, indiba. Namki jamiko chingko jokatbo. O Gitel, chinga mol·mola, pilak namgijaoniko chingko jokatbo, chingni salrango chingna tom·tomako on·bo. Aro nang·ni ka·sabegipa dakchakachi paponiko aro pilak tom·tomni chingko jokatbo, maikai chinga salgini katchaaniko aro chingni Jokatgipa Jisu Kristoni re·baaniko nichaksona man·gen. Manasono, belaro raso, Gitel Jisu Kristo, na·a watatarangna aganaha, angni tom·tom na·simangna pakwata, angni tom·tom na·simangna on·a. Chingni paprangko da·chanchibo, indiba nang·ni mondolini bebe ra·aniko nipabo, nang·ni nama gita ua tom·tomchina aro nangrimchina ka·sae on·pabo, na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Gitelni tom·tomani jringna na·simang baksa dongchina. Tom·tomni chinko on·grikna hai. Isoni Mesias, pagalsakni paprangko ranggipa, Jemna kasachakbo, Isoni Mesias, agasami paprangko ranggipa, Jemna kasachakbo, Isoni Mesias, agasakni paprangko ranggipa, Jemna tomtomako. Ia kae Isolni Mes Bi·sa, ia kae a·gilsakni paprangko ra·anggipa. Gitelni alanina okamako man·giparang an·senga. O Gitel, anga nang·ko ra·chakna kra·ja, indiba na·a kattasan aganbo, unon angni janggi an·senggen. Amen. Gilja nokchi an·ching re·bae Jisuni donanggipa be·en aro an·chiko an·ching ra·chakna man·jaoba, an·ching noktangtango donge Jisuni be·en aro an·chiko an·chingni gisiktango ra·chakna. Jisuna Rasong jak 121. Jak 121. Gisikchi rongtalgipa komunionko ra·ani. Damsan. O angni Jisu, na·a ia rongtalgipa sakramento dongchongmota ine anga bebe ra·a. Pilakna bateba anga nang·na ka·sara, aro nang·ko angni ka·tongo napatna sika. Nang·ni rongtalgipa be·enko da·alo ra·na man·jani gimin, nang·ni ka·saachi angni ka·tongo napbo. Dikdiksan jrip donge, Jisu nang·ni ka·tongo napaha ine chanchie, nang·ni ka·saako una aganbo aro nang·ni nangarangna uni dakchakako bi·bo. Ka·sara Jisu, na·a re·baaha ine anga nang·ko gipaka, aro nang· baksa angni ka·tongko nangrimata. Angko nang·oni chel·angna mamung saloba da on·bo. O jringjrotni Apa, angni paprangni pal, aro rongtalgipa mondolini nangarangna, anga Jisu Kristoni gamchatbegipa an·chiko nang·na on·a. Jisuna Rasong, git number 54. Chakanla agite Jisu, rasong cha·ewa ia pringo, Echok Maria Magdalena, An·ching Ama Maria pakbate an·ching Ama Maria bina sagri salam. Salam Maria, ka·saao gapa, Gitel nang· baksan, me·chikrangoni na·a patiako man·gipa, aro nang·ni sa·tipni bite patiako man·gipa Jisu. Rongtalgipa Maria, Isolni ma·a, chingna bi·chakbo, da·o aro sisi.